Dua na moni macawa lekaleka toka ga. Wele. Ni cegu vakalailai, weekend leave. So era cegu, so era cakacaka. Ia da vakavinavinaka ni va tu ya ni tuvatuva ni bula. Qori. Meda cakacaka lima na siga, rua na siga tale, ra ni vakacakacaka toka vakalailai. Oti sa qai lesu tale mai na Moniti, dua tale na kena start vou. Oni ni vinaka tiko ni weekend, ena ka vinaka ni koya da sa suka tu qo i vale. Suka. Da vakawari tu, ni tuvatuva ni cava? Sugar daddy. Ava? Sugar daddy. Vata me sugar mami. Sugar mami. Ia, vani ni vinaka vei kemuni na marama tina, mai. Sa raici kemudrau tiko. Ia. Baleta e vakalekaleka na itata sa toka qo vei momo. Drau raica tiko mai na itata qo. Kua ni drau nanuma sara tiko niu qasi vei kemudrau niu sa matua, sega. Qo na, au se tu vavinaka sara tu. Io, ta vaka me tasika. Qasa qai ga. Tasika na. Kami o kaya na inoki. Vakabula tiko ni kabani, na hotel a Viwa. Qo na matua taxi base. Dou bula. Na vale sara inoki, draiva ni gas lolo, black gas. Sema wale tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vani ni vinaka tale vei kemuni kece sara na matua taxi drivers ena yakavi edaidai. Vei kemuni kece sara marama tina, mai cava tu nikua? Na cava? Na ECE week. Okay. Na noa ECE. Vavili vinaka levu. Na noa? Na noa ECE. Right. Macawa qo. Na vavili, na macawa taucoko. Io. Macawa sa oti. Io, baleta ni wase rua, e. Macawa qo. Wasewase na macawa sa oti. Io. Totale wasewase na macawa qo. Ia da vavinavinaka valevu. E matalia ni da sarava tu ena veimonalivaliva, na veiduidui, io, na vuli, kindergarten, io, kei na nodra qarava, io, na nodra ECE. Nodra qarava, nodra qarava, chairman ECE. Vakadua. A cava e leqa i domo vale? Na noa sese ni ko sa leqa. Juice, juice beka ya na noa, e? Juice, juice mai vei? Batabata tiko na draki. Na juice beka ra vuli. Oi. Sa gunu juice, so veivasalataki tiko vei keimami, qarauni tiko keimami bula. Io, iko mada ga o gunu juice, iko marama tina, vakasucu gone lailai tiko. O koya gunu juice vaqo vaka me gunu juice butako. E? E na gone tara kere vaqo kila dua olaini vaka ni ka. Io, baleta ni o ko, ni marama qo, e marama dau veiqaravi. Marama dau veiqaravi. Da susu bulumakau, da susu bulumakau, qai da dau tiko era na vatia. Era na vatia. Luveni bulumakau qo era dau vuli mai. Okay, ko vuli mai dua na luveni bulu, o vuli mai vei ko dua na luveni bulumakau. Me qai sucu vua na dua na noqu tinitina. E vakasucu tiko, e levu tu na sucu e solia. Right. E dua tu ga na luvena. Kila e, io, gunugunu berabera. Io. So na gauna sa mamau na luvena, se dau vo ga na sucu, dau vakavuna me dau ca na sucu. Me dau vuli mai dua na vatia. Me qai dau yago ca, qai me vaka me kocovu koya na sucu ya. O! Tubuna. E, vaya na gunu wainimoli cakava o marama tau na noa. Koya vakavuna sara ga kina na noa ka ni tamoa. Na vale, na vale, na vale. E create taka koya na juice. Ia. Baleta ni ice e batabata, koya sega ni kila koya. It's cold season. Qai gunuva tiko koya vakavuna na noa ka ni tamoa. Ia. Ia, sa na qai didi kere koya na serea. Ia. Siro sobu i na iborebore. Vani ni vinaka tale vei keda na yakavi vinaka edaidai. Ia. Na vale sara sema voli tu mai na yakavi vinaka nikua. Loma ni lori beka. Oilei. E so era vaka mera planning tiko. Baleta. Vanua mera gole kina, qai mani cala ni sa divert tiko mai na talevoni. Vaka me family planning. E, vaka me family planning. Iko tu family planning? Vaka me tuvatuva vakamatavuvale. Io, right, right. Kila. Sele. Ela vuna ni wa? Ko sele. Tuvatuva vakamatavuvale, io, io, lako vaqo dalai. Io. O kenitoni koto na lako i ka. Dina sara. Tu na gade vei na levu. Right. Tu na gade vei momo. Qai qiri ni qai sa boko tiko mai na talevoni. Oti sa qai tukuna vei na nona turaga na gone, dou sa tiko mada ga. Au mo sa na gole tale ga vua na plan B. Alright. E vinaka ya marama tu? Sega ni vinaka. Mai, vamalua. Na veitalanoa me dua ga. Right. Dei ga ena veitalanoa bibi mai vale. Sa cala ya? A cala ya. Io. Ia, cava sa na qai yaco? Sa cala ya. Totogi. Totogi cava? Totogi cava, marama tu? Totogi vata i tuba. Sa. Ai, e liwaliwa na draki. Ni na moce tu. E vacava? Koya sara ga na totogi vinaka duadua. Me cava? Ni cava? Na ka me qai rai toka ni vaqo, nana, o sa. Vacava me lai totogitaki? Kevaka me qai rai ni vaqo nana, sa lili tu o tata i tuba, ni sega ni kauwai kina o nana. Sega ni kauwai kina, dua ga na. Io, vei na vosa ni yalayala ena gauna ni vakamau, bula vinaka se tauvimate. Me nanumi ni na veidinadinati e sa caka. Sega, bula vinaka sa veidinadinati. Veitalanoa me vakadua ga. Io, mai. Ni sa veitalanoataki mai na mataqali vale, kena tolu na levu ni siko. Io. E ka vei qiri yani, kua ni divert na talevoni, mo via vakalasutaka na low battery, baleta ni ko sa tukuna tale na ituvatuva. Yaco bera tu yani vale. Right. E? Dua ga na veitalanoa, sa vanua ga sa dei kina veitalanoa, sa koya sara ga ya. Vacava ke sa cudru o ta, sa biuta na vanua e davo kina, sa lako ga lai kalawa. Vacava qo, qo rai ni vaqo sa cudru o ta, sa lai davo tu mai na veisosomo. A? Qo rai ni vaqo sa cudru na levu ni nomu leva. Nomu cudru vei ta, nona laga i tuba qo, yalo ko qo qai davo na veisosomo. Davo yani. Roll. Roll. O koya o cei na matabata, o cei na li. Na sega ni tu vei iko na yalo vamaramatina, vaka me yalo ni nomu lovo. I vei kina na yalo o dau cibitaka voli? Ko na sere nodratou na vakadrigidrigi. O tata e sa kila na yalo i nana. Na noqu loloma sa momo. E duidui tu na yalo ni tina. E so era na ciqoma, e so e sega ni ciqoma. Io. Kena ibalebale o tata me na adjust-taki koya mai vei nana. Me vaka ga na nona adjust-taki koya o nana vei tata. Na cava iko na cakava vei tata me na ciqoma kina o koya na veivakaloloma. Veivakaloloma. Me adjust-taki na cava tale qori? Io. Na rau sa parallel tu. Io, dodonu me ke a parallel, ke a varogoca o nana na veika e tukuna yani o tata, na veika e tukuna o nana. Io, ni sa cala. Na nodrau tukutuku. E cala gona ni so na gauna e vatu ya na bula, Ace. So na gauna o keda sega ni tautauvata. Communication is the key. To success. Me cakacaka vakavinaka se me toso vinaka. Gona kena leqa tiko qo. Ni vuvale. Communication. Kena leqa tiko qo me marama tiko qo ni o koya na tiko sa vei tata tale ga. Tara ga e dua, qarauna, ka qori e rawa kina na tata. Qarauna mo tiko, na qai lesuvi kemuni tale mai. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Io. Snack Crackers for moments worth sharing. Ena nodra gagadre na lewe ni vanua. Io. Ena nodra kerekere na lewe ni vanua. Nodra feedback. Ena nodra saga tiko, vakabibi vei kemuni na dau vakarorogo mai Savusavu. Ena loma ni waqa na Goundar, na draiva ni basi ni DC, bula vinaka, draiva ni tolili. Io. O ni dau sema tu mai, o ni kere tiko. Basi ka, na sesefo. Basi na sesefo. O vabata ni sa yaco beka tiko yani ko i Makoi, ena yakavi vinaka nikua, voleka tiko yani. Gadrevi me vakabalavutaki tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ei, sa vakacava? Sa set. Right. Quality. Vakacava sa set? Sa set. Quality. Right. Qo vaka ga ko na ka italanoa ko tukuna ko na noa. Tukuna vei ta me liu yani. Ia, vakabula tale tu ga na vanua levu e Amerika kei na noda vanua, levu ira na noda era qito tu mai Varanise, era mai wavoki tu na noda vanua. Era mai vakacagicagi, vakavinavinaka levu vei kemuni. Right. Ena nomuni nanuma lesu tale tu mai na dela ni soso, ena kena mai qaravi tu na veitokoni, da raica dua na wekada ya, a sega li tu i vuaka. Right. Mai veivuke tale tu ena kena mai tomani tu na grassroots rugby. Vei ira na tacida mai na koro vakaturaga o Nakavika, na Saint Gabriel, na kena matatimi. Vei ira tale voli cauravou era bau qitora tale tu ga na veitimi eso na noda kalavo. Right. Era mai murutaka tu na gade, era kana miti. Era so era tovolea tu so na kakana, dau taleitaki tu, dau vakatitiweli ni da tu mai vanua tani. E a biuta tale ga na vanua levu UK, gole tale tu ga mai noda vanua, gade tu na gauna oqo, turaga Tovata. O Tovata, o Pita Tawake. E, bula vinaka, bula vinaka. Mautaki tale tu ga na gade ena siga na noa, rau sota kei Atu. Right. Eda vakavinavinaka tale tu ga ni ra mai mautaka tale tu ga, sega wale ga ni o ira qo, so tale ga era gole tu mai vanua tani, era tu tale tu ga na noda vanua. Right. Vakavinavinaka levu ena nomuni veiqaravi. Lo, nomu friend tale ga, lo tu, lo sota. O cei? O Bene Jare. O, se bera. E tu na ka me na qai gole mai, ko tiko me dua na loloma. Isa lei. Dua na nomu souvenir, e tau tiko dua na loma ni box lailai, sini matana na cava. Qori na ka ni magic. Re, bera. Na cava ko na qai tala noya? Ko na leka, ko ra dau tu loma ni tavaya. Io. Dua ga na jini. O, ia. O koya me ra taka tiko mo koya me dua na box, vaka ga vei au dua na mama se cava. Ko tiko. E cava na vakamau? Kemuni na tina ni kamera ni komi Bene Jare, drau sema tale tu ga mai na Viti FM ena vanua levu Amerika. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Sa kacivaki na timi. O, sa mai kacivaki ena mataka caca nikua. Right. A cauravou, na cauravou sa volai toka ya vei Mika ena mataka daidai. Donu na. Ni ratou sa na vakaitavi tiko ena sota vata kei Igiladi ni sivi ni dua. Right. Ena 10 na miniti ena mataka caca ni Siga Tabu sara ga qo. Ena tutu ni naba dua, Eroni Mawi. Ena huka tiko kavetani tale ga Tevita Ikanivere. Right. Mesake Doge naba tolu, naba va Tevita Ratuva, naba lima Isoa Nasilasila. Qori. Naba ono Tevita, Pita Gus Sowakula. Qori. Naba vitu Lekima Tagitagivalu. Io. Naba walu sa lesu tale mai o Levani Botia. Na valevu. Simione Kuruvoli ena halfback, na first five eight, dabe tale kina, dabe kina o Caleb Muntz. 11, Jiuta Wainiqolo, 12, Josua Tuisova, 13, Kalaveti Ravouvou, 14, Wate. Wate Karolevu. Ena fullback, dei tale kina o turaga tau, Salesi Rayasi. Ena veisosomitaki, o Sam Matavesi, Livai Natave, Peni Ravai, Temo Mayanavanua, Elia Canakaivata, Peter Gasukula, Frank Lomani, vata ga kina vei Isaiah Armstrong-Ravula, ena jersey naba 20. Sota bula qo, da kila vinaka na matatimi gole mai na vanua levu Europe, kei na vakatale kei na matatimi ni Igiladi. Right. E dau kaukauwa sara na yatu e liu. Io. Da vakavinavinaka tale ga vei iratou na cauravou, o ratou sa curu yani qori. Io. O ratou tale ga na tera mai Varanise. Aha. Ratou sa lade tale ga ni qori loma ni rara me ratou na vakasota. Right. Sega ni kena imatai, sa kevaka e na vakaruataki. Right. Me ikarua ni gauna me ratou na dro kei na matatimi ni Igiladi. Sa druka oti. Ia. Vakadua. Aha. Da vakanuinui vei ratou na cauravou ni rawa ni me ratou na vakawairuataka. Na druka ya. Ena Siga Tabu. Botia sa mai vivigi tika, au vakasamataka na sota kei Igiladi, liu ko roko i ceviri me vata na kenisa. Qori. Ia, dua na Tom Curry. Qo sa mai naba walu qo. Naba walu qo, Levani Botia. Botia ni sa curu loma tu tukuna. Levani Botia, qo na Botia. Botia loma ni rara, ena vuku ni qito na maki qo sa vanani vinaka tu yani, mi turaga mataqali, qito vinaka, ena vakaraitaka ena macawa qo. Mataka nikua, gole tiko mai ki cakacaka, au vakaraica tiko, dua na ka me da dau rokovi ira era dau veiqaravi e gaunisala. Dina sara. Ia, dina sara. O ira na ovisa era soli pasi tiko e gaunisala, e. Dua na motoka qo, gole yaco sara mo tabaki koya. Ia. E sa tarova na ovisa, e Centerpoint, me ratou kele na cici cake tiko yani, baleta me ra takoso na lewe ni vanua kei na gone vuli. Qai sega ni kele na rua. Nona twin cab. E leve tale na ovisa. Sa dina. Io, sa veivakananumi tiko vei keda me da dau rokovi ira na, qai keitou masu tiko mai loma ni lori. Kevaka me keitou sega ni masu, ke dua na blessing au solia vua na draiva ni lori ya. Mo tukuna vua na blessing me. Kemuni sa kila kece tu. Sa raica qo, Jenny Faustina, niu sa biuta sobu na noqu iloilo ni motoka. Qo raica qo dua na kena turaga, e? Isa. Sa kena turaga, qai sega ni rokovi koya na ovisa koya tataro tu se vinakata me ra takoso. Delay date. Ke sega ni leve o ovisa, ke tiko na e twin cab. Sa veivakananumi tiko vei keda na draiva tu vakalori, me da dau rokovi ira, era veiqaravi tu e gaunisala. Era vakamuritu ira na flow ni traffic, e? Io. Na veimataqali, baleta na cina, kevaka da vakamuria na cina, sega, keitou qai mai Suva na jini. Eda vakanuinui vinaka vei iratou na ovisa, ena nodratou veiqaravi tiko, era vakararawataka tiko na noda veitosoyaki. Kevaka sa tukuna na ovisa mo kele, sa yaga mo na kele. Au vakavinavinaka vakalevu ki na matavuvale vei rau na veiwatini, vei Jennifer Ravai. Vata kei na turaga na watina, qito tiko na matatimi ni Rewa ena soka. Donu vakavinaka. Rau a bau mai siko tu, dua na ituvatuva ka qaravi ena nona siga ni sucu na gone yalewa qo. Jennifer. Jennifer. Right. Ravai, ka mani nanuma toka me na nona siga ni sucu, me keda kila na siga ni sucu e dau soli. Right. Mai na loloma vua o koya na nona siga ni sucu. Donu vakavinaka. Sa qai cakava ko dua na ituvatuva na gone yalewa qo e matalia kina ni vakarautaka toka so na iloloma. Ia. Ka biuta o koya, kevaka iko kila e dua, right, ena nona ivatavata ni Facebook, kevaka o kila iko e dua, e gadreva tu na veivuke. Ia. Qai biuta mai na yacana, kei na vanua e tiko kina, ena qai drawtaki, right, oti ena qai picktaki na yacadra. Right. Sa qai mani digitaki donu kina, dua na marama, qai vakatututaki iratou, e? Right. Nominatetaki iratou, vakatututaki iratou na matavuvale qo, ratou sega ni kila. Isa. Na ka e yaco, na ka e cakava o koya sa qai vakamacalataka ni o na matavuvale qo o bui ni gone sara ga sa raici rau toka na makubuna. Sa dina. Sa mai kacivi ena dua na vica na yabaki sa oti e dua na tauvimate tara o koya, manumanu soni. A qai lutu kina i vakatama i valelevu. Sa dina. Na marama na tinadrau na gone qo. Ena vica na yabaki sa oti. Mani leqa. Mani leqa kina na marama, na tinadrau. Sa qai mai susugi rau voli ga o bubu. Sa qai vakamacalataka o koya na veika e yaco, vurevure tu ga ni nodratou bula e dua na nodratou vale, renitaki tiko. Oti sa qai mani solia, qai mani picktaki donu. Na cai marama o koya vakatututaka. Right. Io, o ratou na veibuni o ratou sega ni kila o ratou na ka sa yaco. Right. Surprise. Qo me surprise vua. Right. Na noa, lako tu na veitalanoa, sa qai vakamacalataka o gone yalewa, ratou veitaratara tiko vata kei rau na veiwatini, o Jennifer Ravai vata kei turaga na watina. Na vanua e vakatikotiko kina, keitou tiko qo i Lolobu. Oi, e, Yasayasa. Yasayasa. Eda lai tokatoka, mo siro sobu mai, curu ga mai valelevu, macalataki vua. Ratou kidacala na. Sega sara tu ga na veikilai. Sega na veikilai. Caka ga e ka na veitaratara, sa qai mani taba na vale, sa qai o qori nodratou driveway. Ratou na kidacala o bubu, vata kei rau na gone ni yakavi ni suka na vuli. Ni sa kele ni dua na motoka, sa qai vou e matadrau. Na irairai kei draiva vata kei rau na gole tiko yani. Right. Sega ni voivoi tiko o bubu. Isa. Sega ni voivoi tiko o bubu, sa raica mai o koya sa raica na lakolako sa lako yani. Sa ni o bula vinaka. O yau o Jennifer Ravai, qo na turaga na watiqu. Keirau gole tu ga mai. A dua na veivuke, keirau a vinakata ka me keirau veivuke. A vaka marama qo. A vasaga o koya me veitalanoa qo a caka mani nominatetaki, a mani digitaki donu na yacamu, na yacana. Right. Dua na manu livaliva. Dua na manu livaliva, digitaki donu na yacana. Ia, o koya a vakamacalataka mai. Na nomu tikotiko. Na nomu tikotiko, na matavuvale, na gadreva tu na veivuke. Right. Ena bula ni veisiga ni dau veiraici tu. E rua na kateni levu. Sa dina. E rua na kateni levu, na iloloma, e soli kina vuvale qo. Isa. Tamadra levu, veitalanoa na wainimata. Isa. Sega ni lewa rawa na tuturu ni wainimata i bubu. Ena gauna sara ga e gadreva tu kina o koya na veivuke, na loloma ya. Qai sotavi. Sega ni tadra. Sega ni tadra ni vakidacalataki koya na veika yaco na noa. Au mada ga na noqu tu ena siga na noa, dua na ka na noqu luluvu. Ni rawa ni bau sotavi tu na loloma dina. Na loloma, lomana kina dua na bula ni dua na lewe ni vanua. Me qai sega ni rawa ni vakasosomitaka vei. Donu vakavinaka. Isa. Na veika yaco na noa, vavinavinaka valevu vei rau na veiwatini, vei Jennifer Ravai vata kei turaga tau mai Rewa. Ena vu ni loloma levu kei na kena matanataki na loloma. Dina sara. Ka mai laurai ena siga na noa. Sega wale ga ni koya, e levu tale tu ga vei keda era tu e rua se na noda veivale. Da matanataka na loloma. Sa ka bibi na gauna oqo na loloma. Dina sara. Eda sa tukuna ni sa sau levu na ka oqo. Eda beitaka na matanitu, eda beitaka oqo, sa levu oqo. Ia kevaka eda bulataka tiko na bula ni loloma me vaka i rau na veiwatini ya. Jennifer Ravai kei na nona liuliu ni matavuvale. Sa vagalotutaki na vakananumi na ena sega ni vakadua ni o na vakila e dua na ka me na dede na vuravura. Na qai matalia kina na gauna sa gole kina vaqo, koya sega vakadua ni veitaba. O rau na veiwatini, na rau mai solia me rau veitaba se na, rau sega ni via vakaraitaka ni va na loloma dina o solia ga. Vavinavinaka valevu vei kemudrau kei na veivuvale vei keda vakadua na tomana tiko na cakacaka vinaka va oqo. Vina valevu sara na veivuke, na loloma vei ira na wekada era gadreva dina tu. Donu vakavinaka. Sa na veica tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu, sega wale ga ni dua na veidredrevaki, tu tale ga e so na itukutuku era na gadrevi me na vakadinadinataki vei keda. Ni yaga beka vei iko, ke sega ni yaga vei iko, ni yaga beka vei nomu itokani. Vakarorogo tiko mai se sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Na vakatale na Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti, sa na vakalesui tale ena kena ilakolako makawa. Sa na tovolei vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa na dua na aua na veiqaravi ena tekivutaki ena Moniti ni macawa mai qo. Vinaka vakalevu sara, producer, Snax Crackers for Moments Worth Sharing. O yau Mika Galavula. Demis. Ni vakavinaka. Sa moce.